Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaahamey? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umaru Haruna, Zarma Tech TV. Insha Allah, i wane hunkuna video ra, i kande araŋ se code hinka kaŋ gonda mate kaŋ mahimmanci. Code yaŋ no kaŋ boro kulu kaŋ go ga goy da cellulaire, bora hima ga code yaŋ wane bay. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, i ma furo i wane video ra. Hala ba i ga furo i wane video ra, da ni mana naanu i se abonnement, i ga ŋwaaray ni ga alfarma ma naanu i se abonnement. Ma video partager ni wane ɲa fo sina se ngey war WhatsApp groupey ra, Telegram, Facebook ra. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, i ma furo i wane video ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine hunkuna i kande araŋ se code yaŋ kaŋ gonda mate kaŋ mahimmanci kaŋ boro kulu kaŋ go ga goy da cellulaire, bora hima code yaŋ wo bay. Code fooyaŋ dumi no code wane? Code yaŋ no kaŋ mate kaŋ cine ni ga te ga bay hala simo kaŋ ni go ga goy da, hala service borey go ga ni wane ceeyaŋ kulu ce banda gana. Alwa danga mate kaŋ cine ga ni go laabu fo, ni go ga ce laabu fo, mate kaŋ cine ni ga hin te ga bay hala ceeyaŋ kulu kaŋ marganta ni go ga te, hala service borey go ga ni ceeyaŋ banda gana, hala i go ga ni ceeyaŋ banda gana ga di bayaŋ no ni go ga ce, mayaŋ no araŋ day go ga connecter. Ihinka sintina naŋ. Ihinkanta mo, hala ni coro fo go ga ni wane ce banda gana, ni wane ceeyaŋ kulu kaŋ ni go ga te, hala ceeyaŋ kulu kaŋ ni go ga te a go ga di a. Alal misal, borey kaŋ go annasaarey laabo ra, ngey se no i ga tar ka wane dumi te, wala binde laarabey laabey ra, ni ga di bora go ga goro, ceeyaŋ kulu kaŋ a go ga te, wiiza a wane maigida, a go ga ni ce banda gana, wala binde service borey, ceeyaŋ kulu kaŋ a go ga te taray laabey ra, i ga ni ce banda gana. To, insha Allah, nga ka ci hunkuna i ne i ma kande araŋ se code yaŋ wane kaŋ cine, mate kaŋ cine ni ga te ga bay hala ceeyaŋ kulu kaŋ ni go ga te, i go ga ni ce banda gana, da mate kaŋ cine ni ga te ga ni stop, insha Allah. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, i ma furo a wane bine ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, waati kulu nangu kaŋ day ni ga cellulaire numéro naanu ga daŋ, ma ka ma naanu ne ya-cine. Ok, masha Allah, da ni naanu ne ya-cine, da a feeri ni se ya-cine, sohõ ni ga ka ni ga daŋ étoile, ni ma hantum étoile dièse, ni ma daŋ 21, ni ma naanu dièse. Ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di, wane no ga ni no daama ni ma di hala service borey hala i go ga ni wane ceeyaŋ kulu ce banda gana. Sohõ ni ga naanu SIM kaŋ boŋ ni ga ba ma gunayaŋo te, sohõ nga no ni ga naanu, ni ga ka ni ga naanu ne ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, i daŋ ni se call forwarding, voice not forwarding, SYS not forwarding, video not forwarding. I ra ba afo i si ga forwarding. Ceeyaŋ kulu kaŋ ni go ga te i kulu marganta ra, ba afo si ga forwarding. I kulu i si ga koy, da ni di not forwarding, not forwarding, wo-din ga cabe kaŋ i si ga ni wane ceeyaŋ kulu ce banda gana, insha Allah. Ok, ihinkanta, mate kaŋ cine ni ga te ga bay hala boro fo go ga ni wane ceeyaŋ banda gana, hala a goy da ni se da code fooyaŋ kaŋ ga naŋ ceeyaŋ kulu kaŋ ni go ga te a ga ni hangan, ni sinda baaru, a ga bay boro kaŋ araŋ nda a go care ce, mate kaŋ cine ni ga te, araŋ nda borey kulu go ga communiquer, insha Allah, nga no i ga cabe araŋ se ihinkanta no. Ok, masha Allah, sohõ ni ga ka ne ya-cine ni ga naanu étoile, ni ma naanu dièse, ni ma naanu 62 dièse, ma naanu ne ya-cine simo kaŋ boŋ ni ga ba ma guna ga di hala i go ga ni ceeyaŋ kulu ce banda gana ni se, ni ga lancer ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga di, nga mo ga cabe ni se ya-cine, call forwarding, voice not forwarding, fax not forwarding, SMS not forwarding. Ni ga di a ga cabe ni se i kulu marganta, i si ga forwarding. Waati kulu kaŋ jine ni di nangu kaŋ a daŋ not wo, a ga cabe ni se, da a go ga forwarding kulu, a ga cabe ni se yes is forwarding, a ga cabe ni se alaama kaŋ ni ceeyaŋ din kulu boro fo go ga ni hangan koosay ga kaŋ ni sinda baaru. Waati kaŋ cine ni du baaru kaŋ boro fo go ga ni hangan, mate no ni ga te ka ni stopper? Sohõ ni ga ka ya-cine ni ga naanu, ni ga daŋ dièse, dièse, ya-cine ni ma daŋ 0, ma daŋ 2, ma daŋ dièse. Mate kaŋ cine ni go ga di ya-cine, ni ma lancer simo kaŋ boŋ ni ga ba ma i pati ya-cine. A ga cabe ni se ya-cine: call forwarding erasure was successful. Ni ga di a ga cabe ni se ya-cine kaŋ call forwarding erasure was successful. Ya-din ga call forwarding kulu ga wata, en même temps ni i kulu barrer, ni i kulu stop, insha Allah. Ok, insha Allah, nangu kaŋ i ga i video gayi no. Kala i ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si ni ma, da ni mana naanu i se abonnement, ma naanu i se abonnement. Da ni video guna ka ban, da video kaanu ni se mo, ni ga di ni wane kambo haray, ni ga di kamɲo din kaŋ go ga guna beene. I ga ŋwaaray araŋ ga alfarma ma kamɲo din naanu i se. Araŋ wane kamɲo din naanuyaŋ, nga no ga cabe video kaŋ i go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga i mo no gaabi i ma kande araŋ se video taajiyaŋ kaŋ ga hin da araŋ kulu marganta nafa. Wo-din mo no ga naŋ i mo i video ma kar ga say, a ma to i wane ɲayze jarey do. Kaŋ manci ni kukandiyaŋ, i ma ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.